Vawisun chena mi ṭhuoitu Lalpan ropuina chang sien la, kohran mipuihai Lalpa Isu hmingin chibai kan buk cheu. Vawisuna ei hril tlangna dinga Barak District-in iengtika ei la hmang ngai naw ni ser poimaw tak District Conference-in a lo pass a um a. Chu chungchang thua chun ei thei ang anga a poimawna hai hang hril ei nuom a. Barak District-in ei hma ela June Pathienni vawi thumna hung tlung ding hi kum tina hmang dinga ei lo ruohman ta District Building Sunday a nih a. Chu le inzawm chun a hung suok dan le ei hmangna san hai tlawma zawng hang hril ei ta. Ei district sunga hin local tin le biel tin haiin biekin le quarter bawl mek dam ei ni a. A ṭhen chu ṭhuomsat ngai dam, a ṭhen bawl thar ngai dam ei ni a. A ṭul zuol bik hai ṭhenkhat insa zo takin district ṭhang lo khawmin ei lo bawl thei laiin ṭhenkhat ṭhangpui ngai em em ei hang um chang hin district tiengin ei hang ṭhangpui thei naw hin inhawi naw ei tiin poi ei ti hlak a. Chu le inzawm chun ei ṭhang ruol theina dingin tiin District Building Sunday hi hmang ni ta sien la ti chu official agenda-in District Conference vawi 62-na Haflong Section Muolhoi local-a nei ṭuma khan agenda a sie a nih a. Tarik ni 21 February 2026 a khan conference rorelna in palai fe khawmhai lunginruol takin ban pharin nei ngei ni sien tiin a lo pass a. A ni ding ruok chu District Board-in hung hril chieng hai sien la tia an lo sie angin a zing ni 22 Sunday chawhnunga Board rorel number 16-na chun kum tin tuta inthokin a hmang ni ta sien la tia a lo rel chu tuhin ei hma ela a hung tlung el ding a ni ta leiin local tin chanchin lo hre naw hai khawma media hmanga ei lo hmu theina dingin vawisun hin tlang puong langna ei hang nei nawk a nih a. Mi tuel khawmin hi ni hi zingkar le zan tieng thawlawm lak khawmna neiin rela lo um ta angin local tinin district treasurer kuoma ei submit seng ding a nih ti chu ei hang inhriettir le ei hang inngen thar ni sien la. A bik takin ei district hin sum le pai lak lutna kehran ei hang siem naw a. Pai tham le sawma pakhat ti bak chu beisei dang local tina khawm ei hang nei ngam naw a, department le local khawm ni sien la a hranin hang inphut bek bek hi harsa ei ti leiin ei thei ang tawk tawka thawlawm hi nia ei lo lak khawm hi mani ta senga ngaiin kohran local tin haiin a ṭul a, a poimawna mani local sunghai khawm lo inhril tawhin hi hun ser hi thawlawm lak khawmna hun poimaw tak hei lo hmang hlak ding a ni ti chu ei hang infielna ni sien la. General tienga inthokin thawlawm lak khawmna chi dang dang mimal le kohran ang zawng khawmin ni sien la, tukin ei um hlak leiin inphalam um ei ti a. Amiruokchu mani district sunga a ṭha dinga thawlawm lak khawmna hang nei ve naw chu ei harsatna, ei mani local tin harsatna le biel harsatna hai ṭhangpui ve ei hang nuom hlak leiin chuong huna hai ei hmang ṭangkai thei ding ti beiseina neiin hi hun ser hi district-in ei lo buotsai a ni ti hrein local tin hai khawmin mani ta ngaia ṭhahnem lo ngai seng dingin ei hang infiel nawn a nih. Hi hun ser poimaw tak Pathien ṭhangpuina zara local tin haiin hlawtling taka hmang seng dingin Lalpa Isu hmingin ditsakna a hung inhlan bawk cheu a nih. Lalpan inrongbawl senga Lalpan tam takin malsawm ṭhangpui raw se cheu. Ka lawm e.